Ri, Ri, hei, hei. Ih, kenapa ini, Bu? Kenapa? Kenapa? Tahu ini, Pak. Ada kecoa na telang. Woi. Kenapa ini orang, Pak? Ini, Pak, ya. Tadi kulihat na makan kecoa. Tapi ada ji juga tadi sudah dikasih minuman ini sama ibu ka, Pak. Woi, bangun ko. Kenapa ndak dibawa ke dokter ini, Pak? Jauh dokter ka, Pak. Baru tidak lagi kendaraan ini. Kenapa bisa makan kecoa ini, Bu? Na lihat kurma i kapang itu kecoa ka. Jadi bagaimana mi kodong ini? Masa dilihat-lihat begini orang ini? Tenang maki. Sudah mi tadi kukasih minum ini obat racun serangga. Biar mati kecoa di perutnya.